Rao rajirao juthai, nisi khe ang ebo channel Mini Thekha Jathai ha welcome khlailadu. Dini nisi ne masi video labukha, Akashi Ganga ni mela jayaba video khe, ang miya khe thangba khe naiba, nisi bo kisuman subung nainai khe, ar kisuman subung naiya naidu. Thikhala ang bo ran khe kisa video phunu nang boloba. Main road ni rugunga nung masi main gate dong, bo main gate khe de phunu yaphiya kha, boni yaona prai 10-15 minute hemma nangdu bisingha, bo hemi thangba ha, ebo masi secondary gate, mane temporary khlaiyaba dong, bo cross jai thangma nangdu. Hemi duha soikha main mondir, ebo nung main mondir Akashi Ganga ni. Thikhala ora basa basa mondir side ha bo dong ho, basa basa masi magin maktham lai dong. Thikhabo juntu ebo ejang side ha mane subungrao nodin entry khlaiyaba dong, ode side ha rest khlaima jagabo dong. Ode bijing ha dikhong bo dong, dikhong basa khlai. Thikhala ebo main mondir. Malai re du epak bai jabo dhup saulai du. Boni yaona phaibukha jing ejang mane dikhong basa dong, basa basa jarna diklaidu basa basa. La ojana thangma jadu jing. Mane, mana de jaga guar dongba mo, duha de basa jingga, era, mane basa gate khe ning thangma nangdu, phaima nangdu. Birat jam, full jam jai nong. Duha jam jam doya hosning. Cross jakha, cross jai phaikha jing, ejang patha. Era, mulai photo lo bo lalaidu, khrip bo photo bo sulaidu. Ode jarna, madai kho, first ang phunuyaba madai kho. Ode boni yaona bakhla gede bo dong. Bakhla gede mane di dong kho. Ode era masi rest house dong, ode rest house o thanglaidu jing. Rest house ni phrang naima, mane bejang de bede nudu bede khlai majang si nudu ne. Thikhala rest house ni phrang ang view ladu. Bakhla khamthan dong, bakhla bo dong, side ha bo dong. Era rest house, longthai jang naba dong kisa, mane, ili decor khlaiyaba dong, gajam manang gajam, gadan ni longthai jang naidu. Ora jam hi do phaiba dukan beren nai nang kho, era riji, mane, no dang ideng du. Era decoration mani dong, ode ri brand khadu mala brand ladies special dong ora. Boni yaona ar nai nang kho dukan. Sini phang bai goi phaikha du bai jia bo ri dukan. Bang bi, dam bo selai di, kibin alai niya. Ri, ri, ri. Ri, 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 ri. Boni yaona phaibukha, ole nung ri, ri jang ri. Ode phaibukha nini bags, bag brand dong, shoe, juta, kusa, ada khrip maidu do. Yam. Sumo bangsa bi. Hotel bo dong, jimane khrip maidu. Ode maidu, phol phosol bo. Ode toys, putla brand bo maidu. Khadu mala, khrip dong do. Ode finally sophaikha mela jaba ha. Era ha motka kua, chorki, khrip jadu, phunuyaba dong. Ele giding riyaba dong. Ansarao ni chorki dong. Chitrohar dong, khrip dong era. Malai khrip bo gari thibana bo kisa kanaya dong. Ode era no video sajam lakha. Lai rok juthai. Ode judi nisi ebo video khe hamjaokha thikhade please channel khe subscribe khlai, video khe like, share, comment khlai.